Msĕ si ti krah ƀuôn Čuê, xã Băng Adrênh, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk. Snăn mâo sa čô msĕ si knuă klin, Yuăn klin. Mdưm anăn ñu jing Y-Sen Êban. Arăng khăng iêu jing Aê Ñĕt. Snăn ñu Yuăn klin brei ngă msĕ si pôlis xã, công an xã Yuăn lač. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1994 hlŏng truh kơ 95. Ñu kăm ghă phung anak Aê Diê, phung čô anak Aê Diê, đăo kơ Aê Diê ti krah ƀuôn Čuê. Snăn ênuk anăn jing msĕ si mô̆ ñu, anak ñu nao đăo, ñu čăm ñu biêng, ñu amâo brei ôh, ơ găp ni jih pul. Bruă ñu amâo mă ôh. Snăn mnăm kpiê, kpiê ruă, lăn ala čhĭ kơ Yuăn jih, blei êdeh Honda, hlŏng čhĭ hĭ mơh, ară anei ñu blei êdeh wai, msĕ snăn. Snăn truh kơ thŭn 2000. Leh anăn truh ti thŭn 2008, hlŏng truh kơ thŭn anăn. Snăn ñu mbĭt hŏng phung bộ đội quân khu 5, ñu lač msĕ si ñu kčŭt kơ Yuăn klin, snăn mă ngă jhat phung anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei ti krah ƀuôn Čuê, đăo kơ Aê Diê. Ñu lač phung anei jing hlue msĕ si FULRO, msĕ snăn găp ni jih pul. Msĕ snăn, kơ jih klei anăn, snăn chính quyền hmư̆ klei ñu, hmư̆ asăp ñu, mă krư̆ lu mnuih snăk ti krah ƀuôn Čuê. Snăn ti krah ƀuôn Čuê anăn si ngă, jing anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei ñu ƀiă, so hŏng ƀuôn mkăn. Ñu mâo mă msĕ si 200 boh gŏ sang đuč. Ƀiădah hlăm anăn si ngă, arăng mă truh kơ 14 čô, găp ni jih pul. Snăn jing knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ đăl. Ênguôt snăk. Kơ jih klei anăn si ngă, jing snei, jing msĕ si dŏ Y-Sen Êban anei. Pô anei jing pô lhiăr, pô jhat, pô ƀai. Pô anei jing pô alah. Êđê lač huă ră, mă bruă alah. Mnăm kpiê, nhậu. Leh nhậu, leh mnăm kpiê čăm mô̆, čăm anak, amâo bruă ôh. Snăn jing jih klei anăn, ơ găp ni jih pul. Snăn arăng ngă pôlis, kâo ƀuh ti krah ƀuôn sang kâo, leh kâo ƀuh ti huyện Cư M'gar, amâo djŏ snăn ôh. Brei ih dlăng msĕ si kơ Y-Thual Hmŏk. Jing amĭ ama ñu mjing. Snăn ñu phó giám đốc công an tỉnh Đắk Lắk. Si ngă, arăng mă msĕ si adei ñu Ama Phiêng ti ƀuôn Grư, si ngă ñu lač. Lui, ñu lač, lui kâo mtô, diih đăm mă ñu ôh. Ama Phiêng nao ur krao thŭn 2001. Adei kâo, ñu lač. Si ngă, knŭk kna Yuăn klin ñu hmư̆. Snăn arăng dôk ti dlông, arăng ngă bruă, arăng jing sa čô mnuih ñu pia msĕ si pôlis, arăng ghă Yuăn klin. Lui kâo mtô, lui kâo mjuăt, diih đăm krư̆ ñu ôh. Ñu ka thâo săng. Si ngă, leh msĕ si Y-Thual Hmŏk mă tăm săn, iêu wĭt Ama Phiêng dơ̆ng mơ̆ng đồn công an tỉnh Đắk Lắk, si ngă. Drei ƀuh, snăn Ama Phiêng đuĕ nao, ñu pia ƀăng hdĭp, ti ala čar Kur. Leh anăn nao ti văn phòng UN thŭn 2001. Msĕ snăn. Snăn arăng pia, arăng ngă msĕ si pôlis, arăng ngă công an, djŏ arăng ngă hiu mŭt gŭ krum, hiu ƀâo gŭ krum, leh anăn hiu ngă kơ djuê ana găp djuê hiu bi mdjiê ôh. Msĕ si dŏ Y-Sen Êban anei. Amâo mâo bruă ôh. Leh anăn dôk sang, nao wah kan, mâo kan jing nhậu, leh nhậu kpiê ruă čăm mô̆ čăm anak, bi mô̆ leh kiă êmô. Amâo mâo bruă ôh. Djŏ snăn ôh. Snăn djuê ana ih, ayŏng adei ih, amiêt awa ih, brei ih guôm, brei ih kŭp, brei ih ghă Yuăn klin. Bi ih Êđê, amâo djŏ ih Yuăn ôh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Jih kơ klei anăn, bi leh Yuăn bi rai, jih phung anei Yuăn srăng bi rai leh. Yuăn mă jih lăn ala êa juh drei. Msĕ si si ngă, kâo lač kơ anei, Y-Thual Hmŏk. Leh ñu ktŭng wĭt Ama Phiêng ti đồn công an tỉnh, si ngă. Ñu đuĕ, ñu dôk sang, leh dôk sang ñu đuĕ nao ti ala čar Kur, ñu nao kơ văn phòng UN, ñu nao čar Mi. Snăn arăng dưi arăng mă bruă. Leh ti krah ƀuôn Thă Mrông msĕ mơh. Brei ih nao dlăng. Công an thôn si ngă, arăng êmuh ti anôk mtâo ih nao, kâo amâo thâo ôh ñu lač, ñu nao mă bruă. Ñu nao pla kphê ñu lač, ñu nao dưm phân kơ boh hma ñu lač. Arăng lač ih nao dlăng ñu amâo ôh boh hma. Ñu nao dlăng amâo ƀuh ôh, ti anak ih ƀuh amâo ƀuh ôh. Kâo kăn thâo lei ti ung kâo nao. Snăn arăng mă bruă. Ih lač ih công an ƀiădah si ngă anak ih đuĕ nao ti văn phòng kbŭt čar gŭm ih amâo thâo ôh, con rể nao. Snăn arăng ngă bruă. Djŏ msĕ ih ôh. Yua ya ngă, jih klei anăn. Hlei ih lŏ guôm, hlei ih lŏ ŭp, hlei ih lŏ dlăng ba? Ih dlăng ba djuê ana ih. Ih dŏng tlaih djuê ana ih, tơdah ih mâo klei dưi. Djŏ ih hiu mŭt gŭ krum, ih hiu đĭ êdeh wai, ih hiu wah mâo kan, ih ñŏ mâo mâo čĭm, ih ñŏ mâo mâo bruă kơ ih ôh. Leh lăn ala ih si ngă čhĭ jih mơh. Blei êdeh Honda, leh blei êdeh wai đĭ, snăn hĕ pôlis mâo djŏ ôh. Êdeh ô tô rơ đĭ pôlis kơ ƀuh ƀuôn hmei. Mtâo anak arăng čar Mi dih. Wĭt mdei khưm, dlăng snăk leh cộng sản, snăk leh čar Mi snăn rơ dih. Anei ya mâo bruă blan, msĕ si Sen Êban anei. Kčŭt mnuih ƀuôn sang kơ pôlis, msĕ si Yuăn klĭn. Leh kčŭt msĕ si Quân khu 5. Brei čăm, brei biêng, brei ngă jhat ƀai. Msĕ snăn. Dŏ anăn mâo mâo bruă ôh. Brei ih lŏ mĭn wĭt dŏ anei, msĕ si Sen Êban. Ai ñĕt. Snăn kơ jih klei anăn. Msĕ si ti thŭn 2000, leh truh thŭn 2008 snăn. Jih klei anăn si ngă? Ñu kčŭt arăng mă lu mnuih snăk. Arăng krư̆ đăl, arăng čăm, arăng biêng. Ih ƀuh yơh. Knŭk kna Yuăn klĭn ñu ƀơ̆ng. Yua ñu ngă Êđê drei, dăng Êđê drei đuč mdjiê. Ih thâo mơh, thời bao cấp dih hlei ƀuôn, jing ƀuôn Čuôr Knia hŏng ƀuôn Êa Tiêu, jhŏng ktang snăk. Nao mblah băm ti Kur dih. Snăn kâo ƀuh ti krah ƀuôn kâo. Jhŏng snăk, ktang snăk, hlei ƀuôn anăn, ƀuôn Čuôr Knia, xã Cư Êbur, thành phố Buôn Ma Thuột. Ară anei huyện Buôn Đôn diñu, mâo bruă ôh. Si ngă ñu ngă? Ñu djă phao Yuăn. Leh anăn Y Jŭ anei, Y Niên anei, Y Jô anei, knhal tuč djiê hĕ jih. Si ngă Yuăn yua? Brei hiu duah khan yang ƀuôn drei hlăm ƀuôn. Dôk mbĭt hŏng amĭ ama ayŏng adei drei ƀuh yơh. Gơ̆ hriê dơ̆ng mơ̆ng Kur. Ñu nao mnah, nao mblah, nao mdjiê. Si ngă kâo tuôm ƀâo lu blư̆. Diñu djiê pă čô mơh, phung khan yang ƀuôn ƀơ̆t lĕ Fulro djiê pă čô mơh. Diñu đại úy Sang djiê mơh sa čô, leh anăn phung msĕ si khan yang ƀuôn ƀơ̆t lĕ djiê yang Siêm ƀuôn Buôr. Sa čô mơh khua, tlâo čô khan. Mdŭm djiê, đáng lẽ ra gơ̆, ñu nao ngă kơ đảng gơ̆, ñu mâo djiê ôh, ƀiădah ñu djiê. Snăn mơh dŏ anei, Yuăn brei ih bi mdjiê dăng găp, Yuăn brei ih ngă dăng găp ih ngă mơh. Bi leh djiê jih phung ƀơ̆t lĕ si ngă, truh năm 92 si ngă Yuăn mă lăn yơh. Năm 82 mblah, 92 Yuăn mă lăn jih yơh. Amâo lŏ mâo hŏng hlei lŏ hưn, hŏng hlei lŏ knang. Bi ñu anei si ngă, dŏ kâo lĕ Y Jô. Ngă ang ih bĕ hĕ biêr anăn. Ñu mtam anăn. Dŏ pô djiê sa Y Ơng anăn, iêu lam mtam ñu dŏ tôk phao anăn suêng, suêng mlam. Dlăng leh anak tơ̆ng kŏ êa, kŏ anăn ƀah ƀuôn djiê lĕ arăng djiê, ñu pia djiê brŭ ruă duam. Ƀuôn sang huĭ bi mriêt mtam. Arăng lač dih lač Y Ơng hriê, dih lač Y Ơng hriê, knhal tuč si ngă djiê. Găp anei jih pul ah. Snăn klei ngă ang, ngă jhŏng, ngă ktang. Djiê mâo ênoh, mâo ênua, msĕ si êkhuar, păn kŏ phăm mñul ñu jăk. Djiê anei lĕ djiê brei kơ Yuăn, djiê mung, djiê mang. Ka djiê bi mnah Fulro Yuăn, msĕ si kâo lĕ Y Jô knuê anăn. Năm 92, 93 jih yơh Fulro, arăng mă wĭt jih yơh phao, nao ngă hma ƀah hang tŭl. Ih ƀuh yơh, knhal tuč si ngă, tlĕ mă ŭn dŏ Thái, dŏ hmông ƀah hma. Čuh ƀơ̆ng Thái dưm hĕ ƀơ čĭm ŭn anăn kơ. Mâo axit leh ƀơ̆ng djiê yơh. Mâo bruă ôh. Bi Niên djiê ung thư gan, ñu djiê axit. Leh lu snăk djiê anei. Mrâo anei msĕ si dŏ kâo găl amai mơh jing Y Wăm gơ̆. Suăi ñam mtam ñu mbĭt hŏng Yuăn klĭn. Ăt djiê mơh. Msĕ snăn ơ găp anei jih pul. Snăn mơh ih anei. Mâo mâo bruă ôh, knhal tuč Yuăn dưm êa drao. Ya ngă? Yuăn kčĕ ih, Yuăn yua ih, Yuăn ƀuh jih leh, ih ƀuh jih leh hệ thống mă bruă đảng cộng sản. Ih ngă kơ djuê ana, ih ngă kơ găp djuê ih đuč. Leh anăn knhal tuč si ngă, Yuăn mâo rông ih ôh, Yuăn huĭ ih ƀuh dŏ anăn. Ñu pia bịt đầu mối, ñu mdjiê yơh, ñu mdjiê êa drao. Y Kai Buôn Hồ, dôk ti ƀuôn Thă msĕ mơh. Ñu nao ñu dôk mô̆ ñu gơ̆ wĭt mơ̆ng dliê, ñu lač ñu mơ̆ng dliê ƀiădah arăng amâo thâo ñu mơ̆ng dliê. Snăn ñu mă kngan hŏng công an tỉnh, hŏng công an thành phố, ñu mă yơh, ƀuôn sang gơ̆ huĭ yơh. Ƀiădah knhal tuč čar anei djiê leh, djiê ruă tiê. Dôk ti ƀuôn Thă, kăn lŏ jing, nao dôk ti ƀuôn Tah, dôk ƀuôn Tah pla phê rơbuč jih mơh, knhal tuč djiê yơh. Snăn mơh ih anei knhal tuč anei. Msĕ si Sen Êban anei. Amâo bruă ôh. Snăn găp anei jih pul. Kơ jih klei anăn si ngă, ñu kčŭt, ñu ngă jhat, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2000 hlŏng truh 2008 lu snăk arăng mă. Arăng mă, arăng krư̆, arăng đăl, arăng čăm, arăng biêng ti krah ƀuôn Čuê anei. Dơ̆ng mơ̆ng ñu anei jing knŭk kna Yuăn klĭn ƀơ̆ng êa bah ñu. Msĕ si ti anei anăn dŏ phung arăng krư̆ kđăl, arăng ngă jhat anei. Lu snăk truh kơ 14 čô. Snăn ti anei kâo răk anăn jing Y Thiu Ƀuôn Krông sa, dua lĕ Y Chiu Ƀuôn Krông, tlâo lĕ Y Phô Êban, pă lĕ Y Ngêñ Hmŏk, êma lĕ H'Men Ƀuôn Yă, năm lĕ Y Hai Ƀuôn Yă, kjuh Pap Nhai, sa păn jing Y Thon Niê, dua păn jing Y Knul, 10 jing Y Andrê, 11 jing Y Sai Ban, 12 jing Y Kuñ Ƀuôn Dap, 13 jing Y Điêp Ƀuôn Yă, 14 jing Tăk Zăng, truh kơ Khŏ, msĕ snăn. Snăn klei anei jing si ngă, djuê ana drei pô, dăng găp drei pô ngă. Tăk Zăng čăm biêng snăk si ưn ƀăm nă ih ƀuh yơh. Khŏ yơh. Pă snăk djuê ana drei. Snăn dŏ êkei anei. Mă bruă alah huă ră, arăng dê lĕ, arăng ngă công an, msĕ kơ lĕ êdeh du lịch. Bi anei yơh dŏ mâo čhĭ lăn blei êdeh Honda. Leh anăn lŏ čhĭ êdeh Honda blei êdeh wai. Leh mô̆ anak kkuh mpŭ kơ Aê Diê, đăo kơ Aê Diê. Si ngă čăm biêng mâo brei ôh. Si ngă jih kơ klei anăn ƀuh mơh. Msĕ kâo yăl dliê knuê anăn. Snăn yơh ñu srăng jing. Jih bruă knŭk kna Yuăn klin ngă arăng srăng bi mdjiê yơh ñu. Jih Yuăn klin yua. Snăn arăng ngă pôlis lĕ, djŏ snăn ôh. Arăng mâo klei dưi kâo ƀuh msĕ si Thual Hmŏk. Kơ ñu dŏng ayŏng ñu, ñu dŏng adei ñu, ti krah ƀuôn Grư. Ñu dŏng ama Phiêng. Ñu huĭ arăng mă krư̆, ñu huĭ arăng bi mdjiê. Công an lač kơ ñu, công an tỉnh lač nă, ih lač ih dưi dŏng adei, ih lač dưi mtlaih adei ih, ñu đuĕ leh anăn iêu ih. Ñu mâo blŭ, yua ya ngă arăng dŏng adei arăng, ayŏng arăng, arăng amâo mâo bi mdjiê djuê ana arăng. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng mă bruă. Leh ti krah ƀuôn Thă Prŏng msĕ mơh. Arăng thâo mtâo arăng đuĕ, arăng thâo anak arăng đuĕ. Ƀiădah arăng lač arăng amâo thâo. Snăn ưn hmưn diih, msĕ si dôk tĭng kơ Yuăn. Anei mâo ôh. Hiu mŭt gŭ krum, hiu ƀâo gŭ krum. Mbloh arăng hlua êa hlơr, arăng tuh êa hlơr, anôk eh mbiêk arăng ƀăn anăn duah mŭt. Anăn dŏ mâo, mâo dŏ mâo ôh. Arăng ngêñ arăng tuh êa hlơr ya klei mlač. Mâo bruă ôh, msĕ si Sen Êban anei. Ai Nhật, mduôn leh, lui wĕ. Dôk wĕ mang gơ̆. Ih dlăng. Mô̆ anak anei đăo Aê Diê anei čăm biêng. Si ngă. Leh anăn msĕ si kơ ƀuôn sang kčŭt juăr brei arăng mă krư̆ kđăl. Snăn hĕ arăng ngă công an hĕ? Amâo djŏ snăn ôh. Arăng ñu pia. Arăng dŏng, arăng mtlaih, arăng đru djuê ana. Djŏ snăn ôh. Snăn kơ jih klei anăn. Amâo mâo bruă ôh. Knhal tuč, msĕ kâo lač knuê anăn, Yuăn lač vắt chanh bỏ vỏ. Yuăn amâo rông ôh. Yuăn amâo rông ôh. Yuăn lač ih jing đối thủ kâo, kâo mplư ih, mĭn sa kâo mdjiê. Drei ƀuh msĕ si ngông anăn knhal tuč, msĕ si blŏk anăn, msĕ si dŏ ih bi liêo anăn, ih ƀuh yơh. Kâo ñăk lu blư̆ snăn anei mnuih anei. Ka djiê ôh Yuăn ba bông yơh. Ih ƀuh yơh, bi drei lĕ. Amâo lač ôh đối thủ Yuăn, dah Yuăn djiê ăt djŏ mơh. Ƀiădah Yuăn amâo mâo mdjiê ôh drei mbĭt hŏng khua čar gŭm ñu đuč. Yuăn djiê ñu yua anăn, Yuăn yua anăn. Yuăn djiê yơh ñu kyua lu leh Yuăn yua, Yuăn huĭ ƀuh bộ máy hệ thống Yuăn mă bruă. Yuăn djiê, Yuăn ngă êa drao. Yuăn brei mă sa tŏ pe, dua tŏ pe, Yuăn dưm êa drao djiê yơh. Ruă ti, ung thư gan, ung thư dạ dày. Snăn găp anei jih pul. Phung mă bruă kơ Yuăn mâo bruă. Leh anăn ƀuôn snăk ƀuôn tloh ênoh mtam gơ̆ alah ră. Amâo mă bruă ôh. Bi phung drei mâo snăn mâo, ih dlăng pưk sang dŏ dô. Lu snăk phung drei. Djŏ ai mang ôh arăng đuĕ, djŏ arăng đuĕ kơ klei ñu pia dŏ anei dô dih. Arăng đuĕ kyua kơ lăn čar, kyua yang ƀuôn. Mô̆ arăng nai, ung arăng nai arăng đuĕ. Msĕ si Kuñ Ƀuôn Dap ôh mă mô̆ ñu mtô hđeh. Djŏ ai mang ôh ñu đuĕ. Bi cộng sản lač si ngă, ăn chơi đua đòi, Kuñ. Si ngă ăn chơi đua đòi mô̆ nai, ƀuh mơh. Jih jang phung hmei snăn, găp anei jih pul ah. Djŏ msĕ si dŏ ih Sen Êban anăn ôh, ră alah anăn ôh mâo bruă ôh. Snăn mông jih leh, lŏ kâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk diih lu, kăp lŏ mđĭ.